Bonvenon al Dublino. En Irlando vi certe renkontos nin, la irlandanojn. Ni estas famaj pri nia gastamo kaj nia kelta kulturo. Laŭ ni, fremdulo nur estas amiko, kiun ni ankoraŭ ne renkontis. Do, ni ĝoje babilus kun vi. Kompreneble, ĉiuj en Irlando parolas la anglan. Sed ĉu vi sciis, ke la oficiala lingvo de Irlando estas la irlanda lingvo? Se vi iomete parolas ĝin, via sperto en Irlando pliboniĝos. Ĝi estas legebla en ŝildoj en la tuta lando, sed por aŭskulti ĝin, iri okcidenten al la bela regiono, kiu nomiĝas la Gaeltacht. Eĉ se vi nur paroletas la irlandan, ni estos tre kontentaj kaj helpos vin. La elparolo malsimilas al la aliaj lingvoj, sed pro tio la lingvo tre bele fluas. Provu diri tiujn ĉi frazojn. Conas atá tú? Kiel vi fartas? Go maith, agus tú féin? Bone, kaj vi? Sláinte! Je via sano! Slán! Ĝis! Eĉ se vi ne estas en Irlando, vi povas lerni multe interrete. Kiam vi jam komprenas kelkajn frazojn, kial ne skribi vian staton de Facebook aŭ Twitter irlande? Ekzemple, vi povus skribi: "Mi estis en Dublino hodiaŭ." Se vi lernos ion ĉiutage, vi parolos bone rapide. Do, kion vi atendas? Ni esperas vidi vin baldaŭ. Slán agus go n-éirí leat. Ĝis kaj bonŝancon!